Sumak pacha wata paktay kushikuri. Imashinalla kanakupankichik? Tukuykunallata alliguman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupaychik. Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antaguman. Kay washapi rimak yanapak achilkarashka Rafael Pérez Anrango kapani. Tunipampa llaktapi kanakupanchik. Ari, 10 mayu punlla kakpi, 87 watakunata kallari apukuna tiyarishka kamachipi rikushpaka, chaykuna paktarishkami kapan. Tunipampa llakta Cotacachi kitiman sakiripan, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi, tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman riksichipankapak. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay TV, la vida de las comunidades. Tras de TV, su servidor, achilkarashka Rafael Pérez Anrango. Estamos en la comunidad Tunibamba del cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para todo el mundo. La comunidad celebra al cumplir 87 años de la vida jurídica. Esperamos que nos acompañe. Kikinkuna yachapankichikchu pita kallari kallari apu kaparka kay Tunipampa llaktata ñawpaman apaykunapak? Tayta Rafael Sánchez Checa. ¿Ustedes saben quién fue el primer presidente de la comunidad de Tunibamba? Fue Rafael Sánchez. Rabija Chupa kuskamanta kayshina tushuykunawan yaykuyta paktachiripan kay Tunipampa chawpi llaktakuman. Tunipampa 87 wata paktakuykunamanta. San Roque llaktamanta banda taki kayshina paktalla kapan. Del sector de Rabija Chupa nos hace la entrada de esta manera, con la banda de San Roque. Shinapacha sumaklla kay karaykunata apashpa rinakupan. Sumaklla churarishka. ¿Cuál es el motivo de este festejo? Bueno, pues la comunidad el 10 de mayo han cumplido 87 años de vida jurídica. Primer presidente han sido Rafael Sánchez en año 1938. Kallari kallari Tunipampa llaktata ñawpaman apakkuna kamachipi riksirishkamanta kay raymikunata paktachinakupan. Ari, ñawpa pachapika kallaripika Tunipampa llaktata apak Rafael Sánchez kapashka kan. Chay kati José Miguel Cuchiguango, Ángel María Sánchez, Pablo Sánchez, Ángel Salazar, paykuna ñawpaman pushakkuna kapashka kan. Francisco. Salud. Así se baila. Comuneros, comuneras del sector Rabija Chupa de Tunibamba, por haber cumplido 87 años de la vida jurídica de Comuna Tunibamba de Bellavista. Shinapacha hatun raymita paktachishpa kanakupan kikin tushuykunawan, San Roque llaktamanta taki bandawan. Así se festeja con banda de San Roque. Ari shina, Rabija Chupa chayamushpa kapan. Rikashpa, shinaka. Viva Tunibamba, viva sector Rabija Chupa. Ari kayshina, kayshina kaychishpi. Chunka kanki wata kaykunati. Kachami, chunkakunata rikuchishpa paganakuma. ¡Viva Tunibamba! Tayta presidenteman entregakunata churashpa kaykunakupan, kay uraspi kay shina. 87 años paktarishkakunatami ruranakunchik. Ashtaka importantemi kan kayka. Kay fiestaka importante kan. Watan watan shinallatami katina kan. Wawakuna, wamprakuna, kuytsakuna, chayra wiñaykunapash ashtawankarin rikushpa ñukanchikkunata katishpa ama chinkachishpa chaykunata. Maykanpash cabildo yaykushpapash chaytaka ama sakichichu kay fiestataka. 87 añotaka punta tayta trabajashkakuna ashtakakuna tiyan, shinallata kati katikuna trabajashpa shamunchik cabildokuna, tukuykuna, tukuy gentekunapash. Shina kashkamanta ñukamantaka ashtakatami agradecini. Shinallata ñuka sector Rabija Chupata ashtakatami agradecini. Kaypi kumpashka shayanakukpi siempre hasta último kumpashka paykunaka kan sector Rabija Chupamanta, aunque ansalagu kimsagupash. Jamás ñukanchikka na rindirishunchu ima horapash, tal vez ñuka chinkarishpa, tal vez siquiera rindirinkachari. Pero igual, igual, kaypimi kanchik, ansalagullapash. ¡Viva Rabija Chupa! ¡Viva! ¡Viva Tunibamba! ¡Viva! Ari, chayshina nishpami mashi Rosa Elena Caranqui karaykunata pakchichi. Bueno, ñukamantaka ashtakata agradecipani kay sector Rabija Chupa kumpamushkamanta. Shina pakta pakta yaripashunchik kay 87 años de vida jurídica de la comunidad Tunibamba, cumpleaños kashkamanta kay eventokunawan kay tuta entero tukuchinakunkapak, compañero. Dios se lo pague. ¡Que viva Tunibamba! ¡Uyayay, Tunibamba! A ver, barras para pareja de Rosa Elena. Barras. Ya. A ver, shinallata, barras para pareja. Hermelinda Andrango. A ver, barras. Barras, ya. Perfecta. A ver, shinallata mañapanchik aplauso para pareja de Rosa Elena. A ver, aplauso. A ver, aplauso para pareja de Hermelinda Andrango. Aplauso. Tampoco no hay. Perdieron. Yupaychanchik mashikuna, ñukanchikpa paktalla kapashkamanta. Kaymi kaparka. Rabija Chupa kuskamanta tushuykunata paktachinakuparka.